Vinaka, na noda lesoni e rua, ena Maciu ena kena wase 7, 15 ki na 20, kei na Filipai ena kena wase 2, tikina e 5, 11. Era maroroya veika taucoko e a vulici ena kena tovolei ena loma ni macawa, me serelaki, me matata vei keimami na tama na veiliutaki uasivi. Na vuna, ke da na raica na draki ni bula ena gauna nikua. Sa iyaloyalo vinaka, keimami iyaloyalo na tama. Ke draki leca, keimami iyaloyalo. Ke draki ko ni vakila ni ko ni vakarerei ka vakatotogani, keimami iyaloyalo na tama. Ke ko ni dau vakila na dravudravua, keimami iyaloyalo. Ke ko ni dau vakila ena so na gauna na draki vinaka, sautu, na bula marau, keimami iyaloyalo tale ga. Na ibalebale, sega ni vunitaki rawa na vua e vinaka se ca ni dua na dauveiliutaki. Tubu na dredre era lako curuma ko ira na luveda na itabagone. Ka levu na leqa vovou, era babasika vei ira na luveda gonevuli. Bau yaco vei ira na lalai kei ira eso na noda lewe ni vanua. Eda na kaya beka ni sa itovo vovou era tomika mai na veisaqata se koronivuli. Ko kila ni a sega ni dua e a vakavulica se tubera se vakarota vei ira na lalai me dau vaka oya na itovo ni bula. Ia sa ivalavala ni vuravura kei na gauna eda lako curuma. Sa na rairai yaga meda na tu vata na dauniveiliutaki, tama kei na tina. Meda maroroya na veiliutaki e uasivi. Veiliutaki eda na tokara na noda bulataka ka matanataka. Na cava na veiliutaki? Na irairai ni veiliutaki, a itovo ni veiliutaki kei na yalo ni veiliutaki. Rawa ni ra na sarava ko ira era muri. A iyaloyalo yavala era marautaka. Era na dau taleitaka ka ra na dau marautaka ena veigauna, ena veigauna kei na veisiga. Me ra na dau raica lesu, me ra vakananuma kina na kau vinaka ka tivaki sa ira na vua ni noda veiqaravi. Ena vinaka se ca, ena kune votu. Ena kune votu na vuana. Rairai ki na nodra bula kei na veika eda lako curuma. Na rairai yaga vei keda na dauveiliutaki ena gauna nikua. Keda na tama kei keda na tina. Meda cabora. Meda cabora vakaoti na noda itavi vakadua na dauveiqaravi vinaka. Kakua ni cabo vakatikina ga. Kakua ni da na vinaka na veika vakayago ko sega na veika vakayalo. Me rau veiraurau na vuravura oqo kei na vuravura vakayalo. Sega ni da na rawa ni na biliga tani ni tiki ni lakolako ni bula vakatamata. Ena uasivi meda na maroroya. Ka na yaga tale ga meda na lesu ki vale ena siga nikua. Da wasea vei ira na luveda. Da kerea na veivosoti. Sa kaya tiko na iVola Tabu ena lesoni e rua oqo. Ka da na raica ena Maciu ena kena wase e 5, Jisu e vakaraitaka tiko kina na itovo ni yalo e dodonu me tu vua dua na dauveiliutaki vinaka. Na yalo malumalumu, na yalo loloma, na yalo vinaka, na dauvosota vakadede. Eda vakavinavinaka kina ni cakacaka oqo na gauna e matanataki kina ena ka sa dei ki na lomada. Gauna eda dramataka kina na irairai ni dua na dauveiliutaki vinaka. Ena vuavuai na vua vinaka, baleta e sega ni ka vakavosa wale ga. Sega ni ka ni noda vulica ga na veiliutaki ka sega ni rawa meda bulataka. Oya na ka e vakabibitaka ko Jisu ena Maciu ena kena wase 7. Kei na ka e toqa ko Paula, sa mai dramataka oti ko Jisu e dua na irairai ni veiliutaki vinaka duadua. Sa vakadravudravuataki koya, kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. E siro tale o koya, sa qai taqara ki na nona tutu vakaveiliutaki na bula ni dua na dauveiqaravi, kei na yalo, na yalo malumalumu ena gauna kece ga. Oya e dua na irairai ni kau ena tubu bulabula. E baleta e qele bulabula, e qele vakalou, qele vakarautaki ena ligana kei na nona wanonova. Koya ka nona na irairai ni veiliutaki ka dodonu meda vakadadamuria ena noda bula ena veisiga, ena vua vinaka sara na vua ni kau vinaka oqo. Eda sureti ka bolei kina na noda bula ena noda itutu vakadauniveiliutaki, ni yaga meda na vulici Jisu tale. E dua sa taucoko sara ga na itovo ni nona bulataka, matanataka, sega ni kaya wale ga se vola se vosataka. Sa matanataka me yacova sara ga na kauveilatai me mate. Ka sa i koya oqo na inaki ni ka e vinakata o koya me rawata kina na tamata na bula. A inaki ni noda dauveiliutaki me rawa ni rawata na tamata, rawata ko ira na luveda, ko ira na noda savu vou, me ra kunea na bula torocake, na bula vakayalo era qarava vakavinaka kina na Kalou ena nodra bula, ka me ra na dau vakadadamuria ke vinakati me na vuavuai vinaka na bula ni veiliutaki vinaka. Ia, na qele, na qele vakayalo. Jisu, sa kena ivakarau, sa kaya kina o koya vei iratou na nona itokani, au sa laiva vei kemudou na ivakarau. E baleta na inaki levu ni ka ka yaco mai na kauveilatai, e vinakata kina ko Jisu me matanataka, bulataki na cava dina, na irairai ni dua na dauveiqaravi, ka sa i koya oqo na itutu cecere duadua ena mata ni Kalou. Dauveiqaravi e solia na nona bula me kedra ivoli na lewe vuqa. Kena ibalebale, e dua na dauveiqaravi e vosota na mosi. Sega ni drovaka o koya na dredre. Dua na veiliutaki e curuma na dredre oqo, baleta e maroroya na nona lako curuma na dredre, na nona loloma levu sa cabobula kina, me vakadinadinataka na cava na dauveiqaravi ena ruku ni matanisiga oqo. E vica na ka au via dusia vakaleleka. Au vakarautaka tiko na noqu vunau ena loma ni macawa, au sa qai volai tiko ga ena mataka nikua. Au veiwalitaka tiko ga e vale, au kaya oqo beka e dua na noqu ivunau ena balabalavu sara ga. A keitou veilesi tale ga ena loma ni macawa, au a vinakata me ratou a vunau na qase. So vei iratou na noqu itokani. Ratou sa mani kaya ga mai, sega, o kemuni mo ni vunau baleta sa iotioti ni nomu yabaki. Au sa qai kila tiko o yau ni sa iotioti ni noqu yabaki. Na noqu lako tu mai, mai na yabaki dua me yacova na yabaki oqo, vaka e sega ni kaya ni iotioti ni noqu yabaki. Baleta e dua tu ga vei au ena veisiga taucoko, au marautaka, au marautaka, au sega ni kila na toso ni gauna. Sa tukuni sara ga vei au mo na vunau, sa qai vaka au qai kidava. Oi, ko yau bagi sa iotioti tiko noqu yabaki oqo. Sa vo tu ga e vica na gauna meu mai veiqaravi kina ena noda tou valenilotu, ena tabacakacaka ko Suva kei na kena iwasewase. Ia au sa via tataunaka ena sigalevu nikua. Ke dua na sala meda na matanataka kina na dauveiqaravi uasivi ena noda bula, e kaya na iVolatabu, meda rogoca taumada na kaci ni Kalou ena lomada. Ena bati ni wai mai Kalili, sa vosa ko Jisu vei rau na cauravou, drau muri au. Kaya na iVolatabu, rau sa biuta na nodrau lawa, waqa, rau biuti tamadrau, ka rau muri Jisu. Rau sega ni taro. Ena iVolatabu makawa, e kaci na Kalou vei Eparama, biuta, biuti ira na wekamu, biuta na vale ni tamamu, biuta na nomu koro, lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Sa rawa ni da na vulica na cava na ibalebale ni dua na dauveiqaravi e uasivi ena bula oqo, koya e vakarorogo ki na domo mai lagi. Me vosa na dauniveiliutaki ka nodra qasenivuli na dauveiliutaki kece ga. Ni voqa na domona o koya oqo, ena donu na noda ilakolako. Eparama, sega ni taroga na Kalou. E biuta na tamana, e biuti ira na wekana, e biuta na nona koro dina, ka lako ki na vanua vakarautaka na Kalou vei koya. Eda vulica ena vakasama oqo, ko ira era dau rogo kaci, ko ira na dauveiqaravi era rogoca na kaci ni Kalou ena lomadra. E levu na veisau era dau vakadonui, era dau lako curuma. Dau levu na veisau era lako curuma. Levu na veisau era donuya, ka levu tale ga na veisau era vulica ka ra kauta ki Kenani vou. Qo na ka erau raica na tisaipeli na bati ni wai mai Kalili. Na nodrau rogoca na domo i Jisu, drau muri au mai, kau na qisi kemudrau, drau gonedau ni tamata. Sa dua na itekitekivu ni dua na veisau ki na nodrau bula na cauravou oqo. Rau sa sega ni tiko ga ena drano mai Kalili. Sa biu na waqa. Sa biu na tamadrau. Raica na taucoko ni vakacacabo ki na nona rogoca e dua na kaci e dua, ena rawata o koya oqo me na dau tekivutaka dua na veisau e vakayacora na vakarorogo vua na Kalou ena gauna kece. Sa vakavoia na ilakolako ni rogo kaci na vakarorogo. Sa vou vei Eparama na vanua ko Kenani. Ko ira na nona kawa, e vou vei ira na ka e yaco mai Ijipita. E vou ena ilakolako oqo na ka e yaco ena loma ni veikau 40 na yabaki. Ni ra yaco ki na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, era sa raica na kaukauwa ko Jiova duadua ga. Kaya vaka oqo na iVolatabu, sa bula. Sa bula vakai au ga. O koya sa tiko, kena ibalebale, kakua ni ko rere ena nomu itutu vakadauveiqaravi, me uasivi o koya ni rairai ena nomu veiqaravi, ko na vakadavora donu na ilakolako, na kosi ni noda soko, na lewe ni noda ilakolako. Ke vinakata ko Viti me na kakua ni voca na nona ilakolako, me maroroya taumada ko na yavu tu levu oqo, na vanua lotu vaKarisito, ko Jiova duadua ga, me kakua e dua tale na kalou tani. Eda na rawa ni maroroya kina. Meda na vakavoia kina na noda ilakolako, e baleta e vou ni voqa na domo ni kaci oqo, sega ni yali, baleta e nona na veivakarautaki. E nona na veikacivi, ena vakarautaka tiko na noda ilakolako, ka na talai keda, talai keda tiko, talai keda tiko, baleta eda sema tiko. Eda sema tiko ki na wabula oqo, ka da vakarorogo tiko kina. Vakavoia tiko na ivakarau ni yalo. Noda qarava na noda itavi. Ke tatao na nona ilakolako ena vuravura ni noda bula vakavuvale, rairai e sega ni biu rawa tiko ga na lawa kei na waqa. Eda biuta ga Siga Tabu, da biuta tu yani na lawa kei na waqa. Lesu ga ni loma ni macawa, tomi tale na lawa kei na waqa oqo, ko mai vakavakivoli yani. Sega ni dua na veisau. Eda sureti ke dua e vinakata me dua na dauniveiliutaki, dauniveiqaravi e uasivi. Ia o koya me dua na dauniveiqaravi e vakarorogo ki na nona vosa. Me macala tiko ga na nona vosa, me rogo tiko ga na nona vosa. Sa Kalou vuvu o koya. Sa vuvu tale ga na noda Kalou na dauniveiliutaki uasivi. Sa levu na voqa ko na rogoca, ko na vakarorogo kina. Sa na levu na ivalavala, levu na veika. Eda na kaya tale ga, vakatubu rarawa era basika na gauna nikua. Da vinakata me na kakua ni medre na wa ni siwa ni noda qoliva na veikaukauwa, na kaukauwa ni nodra bula na itabagone na gauna nikua, e meda kila. Ia meda kila na cava na vakarorogo ki na domo ni Kalou. Meda kila na noda vakayagataka na nona lewa kei na nona kaukauwa. Ni da vakayagataka na kena gauna donu, levu na ka ena rawa ena ilakolako oqo. Sega ni drava rawa. Baleta e voqa tiko ga na domona. Koya na dauveiliutaki uasivi oqo, ragone, tu vei kemudou eso na ka? Sega. Tou qoli na bogi ka siga, sega ni dua na ka e rawa. Koya na dauveiliutaki uasivi sa qai kaya, dou biuta na lawa ki na yasa imatau ni waqa. Ni ratou sudra vakamalua, ka biu na lawa ki na yasa imatau ni waqa. Sa levu na ka e ratou yavia. Kemuni na veiwekani, meda lomadei ni voqa tiko ga na domona o koya oqo vakarorogo kina. Ni vakatulewa o koya na daunivakatulewa, meda qai vakatulewa. Me vaka sa vakatulewa oti o koya, sa vosa oti kina ki na noda bula. Maroroi kina na noda ilakolako. Ena levu na ka eda na rawata baleta na rogo kaci, kemuni na wekaqu. Dau vakavuna na noda lakova e levu na vanua kei na draki ni veika vovou eda na kauta mai na veisau. Ena vakarokorokotaki kina na domo i Jisu, domo ni Kalou, ena noda ilakolako. Eda na binia, eda na binia ka da na sega ni binia. Eda na sega ni tara rawa na kena lololo ena veika ena vakarautaki, e baleta e levu tu, e levu tu. Sega ni dravudravua na domo ni veiliutaki kevaka ko i au duadua ga. Ni ko Jiova duadua ga, sega ni dravudravua rawa na cakacaka ni noda na muri. Dua na ka eda vulica ena domo ni veiliutaki oqo, sa biligi keda sara ga kevaka eda tamata cabubula ki na nona inaki. Me rawa ni da na kila tiko na dauniveiliutaki, dauveiqaravi uasivi, na inaki ni veiliutaki oqo me na rawa ni rawati kina na bula. Ia na rawati na bula kevaka e qaravi ko Jiova duadua ga. Karua ni tikina au gadreva meu wasea ena sigalevu nikua. Ena noda lesoni, e vakadeitaka tiko vei keda na iVola Tabu ni sega wale ga ni vinakata o koya o Jisu meda matanataka, meda bulataka na cakacaka ni veiliutaki oqo. Ia ko ira era sa bulataka, dua, era na tamata dau rogoca na domona me vosa ena loma ni nodra ilakolako. Kei na kena ikarua, e dua na lewa vinaka na yalona me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Kena ibalebale, oqo na ikarua ni ka bibi e vakabibitaka na vosa ni Kalou ena siga nikua, na itovo ni yalo ni dua na dauveiqaravi vinaka. A itovo ni yalo ni dua na dauveiqaravi vinaka. Jisu sa kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. Meda rawa ni na kaya tiko ga ena noda itutu vakaveiliutaki, ena noda bula vakavuvale se vanua ni cakacaka, o keda eda nona dauniveiqaravi ena vuravura eda sa veiliutaki kina. O keda eda nona dauveiqaravi ga na Kalou ena kedra maliwa ko ira na luveda. Ia na yalo me qaravi kina oqo na yalo vinaka. Mo yalo re. Me rawa ni basika votu e levu na ka vinaka ena nodra bula ko ira na luveda. Ni tu ko na yalo vinaka, na yalo loloma ena noda bula ni veiliutaki, meda maroroya sara kina na yalo malumalumu, na yalo malua, kei na yalododonu. Ni sa tubu mai vei keda e lomada na veitovo e kaya ko Jisu mai na iVola Tabu ena Maciu na kena wase 5. E vica na vosa vakayaloyalo e kaya kina o koya me baleta na cakacaka ni veiliutaki. Dua, ko na vaka na ivakatawa ni sipi. Ni rau sa veikilai ka veirogorogoci na ivakatawa kei na nona qele ni sipi, na sipi sa kila vakavinaka na domo ni nona ivakatawa. Da taroga, e tu i vei ko ira na luveda na gauna nikua? Era rogoca tiko na domona na ivakatawa ni sipi ena loma ni bai? Ni da maroroya na noda itutu vakaivakatawa, e dua na tamata sa cabora vakaoti na nona bula me vakataki Jisu ga. A kena ibalebale, ena veikalawa ni yasa ni veiliutaki taucoko, oqo ena matanataka tiko na veika me rairai duiroka kina na irairai ni veiliutaki na tamata e cabora vakaoti na nona bula. Na cabori vakaoti. Kena ibalebale, na itovo ni yalo oqo e dodonu me tu vei keda na dauveiliutaki. Keda da sa sulumaka ena noda bula, me da kakua ni kaya ni da iliuliu. Keda eda nona dauveiqaravi. Eda qarava na Kalou ena noda qarava na vuvale. Eda qarava na Kalou ena noda qarava na vuvale. Eda qarava na Kalou ena noda qarava na matanitu. Eda qarava na Kalou ena noda qarava na noda veivanua ni cakacaka eda dui cakacaka kina, na vanua ko ni veiliutaki kina. Kemuni nona dauniveiqaravi na Kalou. Ni vakatakila na yalona me caka na lomana. Me caka na lomana. Ni na caka na lomana, donu na veika taucoko. Maroroi na lewa, na dodonu, na savasava ena veigauna kece ga oqo. Ena iVolatabu makawa, meu lesu tale ena italanoa me baleti Eparama. Oqo na ka ka rawa ni da na kaya, taukeni kina na vanua ko Kenani vou. Na vanua sa vinakata me sereki ka galala kina na tamata ka vauci ena nodra qarava na veika e vou, tao, ka yaco kina na nodra tiko vakabobulataki, era vagalalataki. Mera qaravi Jiova duadua ga, mera vakatakilai koya mai na vanua e yalataki oqo. Ni vakatakila a yalo ni Kalou oqo ena nomuni veiqaravi, ko ni na maroroya na yalo loloma. Ena mudu na itovo era babasika ena gauna edaidai. Levu na veisaqata ni wali ni leqa era tu. E vakatura tiko ga na vosa ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Sa dua ga na kena iwali. Ke dau tiko ga vei keda na itovo ni yalo oqo, ko na yalo vinaka, na yalo loloma, na yalo malumalumu, eda sirova rawa kina na qakilo ni vanua, koto kina na viko, ka ra tao kina ko ira na luveda. Baleta e sega ni rawa ni ra na tuberi ena qaqa kei na kaukauwa ni noda lewa vakataki keda. Meda veirogorogoci na iliuliu vinaka. E dua e vaka na ivakatawa ni sipi, kilai ira vakavinaka ko ira tale ga na nona qele ni sipi, era sa kilai koya. Jisu e vakayagataka tale ga e dua na vosa vakatautauvata me baleta e dua na iliuliu vinaka. Oi kemudou na masima kei vuravura, oya e dua na lewa. E vakarautaki kina me rawa ni dua na iliuliu e maroroya tu koya. E maroroya tu koya na draki vinaka kei na draki ca ena loma ni vuvale. Sega ni gauna ga e yaco mai kina na draki leca, sa duatani sara ga na ivakarau. E vei na dauveiqaravi vinaka? Na gauna e draki leca kina na ilakolako. Au sa dau kaya, au wasea vei iratou na noqu itokani, au e dua na ka au sega ni taleitaka ena noqu bula, meu yadra na mataka meu rogoca na vosa kaukauwa. Sa cata ena noqu bula meu rogoca na vosa ni yalo vinaka. Kevaka eda sa yadra ga mai, eda sa pa, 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 pa wavoki tu. Ia ko ira tale ga qele ni sipi tale ga, era na dua qele ni sipi pa, pa wavoki. Keda na Lotu Wesele ena gauna vinaka nikua, meda maroroya na noda lotu ena noda bula vakavuvale. Keda na dauveiqaravi, eda vinakata meda maroroya oqo, maroroya na yalo oqo. Yalo vinaka ena veigauna kece ga, me tu ko na yalo loloma ena ka taucoko. Keitou veiwasei tiko ena bogi, ke sa mani vakaivei sara na vuku era yacova ko ira na luveda na nodra vuli ka. Vakaivei na levu ni lavo eda na binia, ke vakayali na yalo oqo. ni dua na dauveiqaravi uasivi, na yalo loloma. Kaya ko Paula ena vakasama oqo, sa vaka ga na kaukamea sa rorogo, lali sa tataqiriqiri. Ena dina kina e vosavosa mai na koro. Kaya ko vaka, faya cake faya sobu, tavioka e sega bau. O na faya cake faya sobu, lotu ko lesu ki vale, lotu lesu ki vale. Sega ni dua ga, sega ni dua ga ena betena. Kena ibalebale, ena yaga meda na maroroya, maroroya meda vakavulici keda tale meda rawata na itovo ni yalo oqo. Na yalo ena vakarokorokotaki kina na itovo ni tamata dauveiqaravi. E baleta na soko, vei keimami na dausoko, keimami kila na draki keimami soko kina. Sa draki kaukauwa toka, ia so vei ira senior sara, e draki leca. Sa qai draki re vei ira. Draki vinaka, baleta e totolo sara ga kina a waqa. Ia, o ira na dausoko vaka oqo, e dua ga sa na tu e cama, me na kakua ni lili sara na cama. Sa na standby tu ga o koya. E laga cake ga na cama, o koya ki cama. Me kakua ni soro na sila, me rawa ni totolo tiko na ilakolako. Ia na draki ni dua na dauveiliutaki vinaka, na draki e maroroya na itovo ni yalo oqo. E dua e dau rogoci ira tale ga na nona qele ni sipi. Koya e vaka na masima na nona bula. Maroroya tu. Na draki vinaka kei na draki ca, e yalo re tiko ga, e yalo vinaka tiko ga. Sega ni yali na loloma ena vosa ni gusuna, ena nona lewa, na nona itovo ni rai. Baleta oqo na iwali ni leqa duadua e rawa ni vukei kina na nodra bula ena gauna dredre oqo. E dua na dauveiqaravi uasivi, e maroroya na yalo loloma ena gauna kece ga me draki na nona veiqaravi ena vakasaututaki, baleta e kaya na iVola Tabu, koya oqo sega ni mudu. Sega ni mudu. Sega ni mudu na loloma. Baleta na loloma duadua ga ena vakasama oqo e vakatara na Kalou me lako mai na yalona, me cakacaka vata kei ira na dauveiqaravi. Sa kena ibalebale kevaka e sega vei keda na dauveiliutaki na yalo loloma, sa sogota oti o koya na yalona me ro me cakacaka, sega ni vakatara me tiko ena noda ivalavala. Ia ni sa draki ni yalo oqo na dauveiliutaki vinaka, dauveiliutaki uasivi na yalo oqo ka tu vua na Turaga ko Jisu, na yalo vinaka, na yalo loloma ena gauna kece ga. Sa dolava o koya na nona lomalagi. Me lomalagi e vakarokorokotaki kina na yacana, keda meda na kakua ni qai dokadoka kina. O koya na Kalou me vakarokorokotaki ena noda ilakolako. E rairai e so beka na dauveiliutaki e dau vinakata me qoroi. So beka na dauveiliutaki e vinakati me na vakarokorokotaki, me raica o koya ni vakavuna na ka oqo. O keda eda sega ni vakavuna e dua na ka vou. Sega bau sara meca vou keda na volata e vuravura. Meca makawa taucoko sa caka oti mai na ivakatekivu. E baleta e vaka oqo, a ka ko sa vauca e vuravura oqo e vauci tale ga mai lomalagi. O ni balebale, a bula taucoko eda vakayacora tiko ena draki ni noda veiqaravi, ka da maroroya tiko kina na vuvale vakaitamera levu oqo. E dodonu meda na kila ni ko sa dolava e vuravura, e sa dolavi mai lomalagi. Ni ko sa sereka, sereki tale ga mai lomalagi. Ia ni ko sa vauca, sa vauci mai lomalagi. Kena ibalebale, bulataka e vuravura me rawa ni vakatara o koya na yalona me dolava na nona kaukauwa. Me yaco e dua na ivakatawa, se dau ni veiqaravi uasivi me na dau vaka na masima ka rarama kei vuravura. Toka ga ena kena itutu. A inaki ni rarama, toka ena kena itutu. Kemuni na weka ni Turaga ena mataka nikua, ni da maroroya na draki ni yalo ni veiqaravi vinaka oqo, eda vakila sa salavata kei keda na nona kaukauwa. Keda eda vakaruguti tu ena kaukauwa mai lagi. Eda maroroi tu ena nona veimaroroi. Koya na rarama levu oqo ena sega ni buto rawa. Cila tiko, cila tiko, cila tiko na nona rarama. Meda yaco, meda dau ni veiqaravi, eda vakararamataki ena nona rarama duadua ga. Noqu masu ni na ceguva na Kalou na nona vosa me na vakalougatataki kina na itavi vakadauveiqaravi, meda uasivi ena itovo ni noda veiqaravi ena noda vuvale, me ra na uasivi ka vinaka kina na noda qele ni sipi ena veisiga ni mataka.